کہ کنڈور روڈا پر بلا پئی گئی ہے جی۔ کھلو نا۔ کھلو نا۔ پاپا، بلا راتی اچھنی ہے، او دیہاڑی نہیں اچھنی۔ ڈر لگی رہیا نا؟ لتاں ہی لائی کھڑنے نالو۔ لتاں لائی کھڑنے، تساں نی لت ٹھیک ہے نا؟ ساڑی اجے ٹھیک ہے۔ ہاں ہاں۔ تے تساں اس روڈا کدھر پھرنے پے ہو؟ او جناب، اجے لو ہے نا، نہیرا پیا تے فیر خطرہ ہے، اجے لو ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی نئی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں کنڈور روڈ پر۔ تے کنڈور روڈ پر میں کدے نہ آیا، اج اپنے بھیناں بھراواں واسطے اتھے اچھنا پیا آ، کیاں کہ لاسٹ جیڑی رات گزری آ، تے اس راتی تے لوکاں اساں کی سین نہیں دتا، اتنے میسج آئے، اتنیاں ویڈیو آئیاں کہ کنڈور روڈا پر بلا پئی گئی ہے جی۔ بلا ہن پتہ نہیں کتنیاں دیہاڑیاں نی پئی آئے، تاں اساں کی پتہ ہی کونی سی۔ جسے اساں میسج لوکاں نے تکے، تے ویڈیو تکیاں، تاں فیر اساں کی پتہ لگا کہ واقعی کنڈور روڈا پر کوئی بلا وی آ۔ تے ہن جس بندے نی ویڈیو سی ہے، تے اس بندے ہن کسے ویڈیو بنائی ہے، اس گلا نا کوئی پتہ نہیں ہے۔ تے باقی جسا اساں سنتا ہے کہ بلائی کسے نی لت وی کھائی ہوئی ہے، کسے نا بھائی بکریاں وی کھائی ہوئی ہیں۔ اے ہن جنہاں نی لت کھان ہوئی ہے، او بہتر جاننے ہوسن، تے جنہاں نی بکریاں گیاں، او بہتر جاننے ہوسن۔ میں آکھیا نا اس روڈا پر جلاں، تے جس پر اے واقعہ ہویا، تے اتھاں نی جیڑی عوام اتھوں گزرنی ہے، ظاہر ہے، او راتی وی اتھوں لنگھنی ہوسی ہے، تے دیہاڑی وی لنگھنی ہوسی ہے، تے اوہے عوام بہتر بائی سکنی ہے۔ کھلو نا۔ کھلو نا۔ پاپا، بلا راتی اچھنی ہے، او دیہاڑی نہیں اچھنی۔ اے اساں تاں کوئی بلائی نا ناں ہی بجھی پاپا نسی گئے۔ آنے اتھا میں نہ کھلایا، اساں تاں کوئی سپیڈاں کسے پٹی ہے۔ آنے میں جلدی جلدی گھر پہنچا، بلائی نہ باہر نکلی۔ اچھا، اوئے ہوئے۔ او پاپا، او کھلی جاؤ نا۔ پاپا ہوراں نے بائے بائے، میں نہ کھلنا۔ جی ماڑے دوستو، اساں کنڈور روڈ پر ہی موجود ہاں، تاں اتھے ہی اساں کی پاپے وی ملے اپنے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر سرکار۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے۔ کیا نام ہے ماڑے پاپے نا؟ جی، علی نام۔ علی، کہڑے جا سوں؟ جناب بلتھی۔ بلتھی سوں؟ بالکل۔ تے کدھر جائی رہے ہو؟ جناب، اے تروٹا میچ ہے، ادھر جائی رہیا۔ اچھا، میچا پر جائی رہے ہو؟ بالکل۔ کیسا میچ ہے؟ والی بال نا۔ والی بال نا۔ ظاہر ہے، والی بال نے جیڑے میچ ہونے، زیادہ راتی ہونے۔ نہ، ہن ٹھڈک ہوئی گئی جناب میری، تے اس وجہ سوں دیہاڑی ہونا پیا ٹورنامنٹ۔ ٹھیک ہے یار۔ بالکل۔ تو باقی اس کنڈور روڈے پر۔ بالکل۔ ظاہر ہے، اچھنے جانے رہنے ہو؟ بالکل جناب، اچھنے جانے رہنے، دیہاڑی دو ترے چکر پکے لگنے رہنے۔ دیہاڑی، کدے راتی وی ہوئی جانے؟ راتی بھی ہوئی جانے۔ تے اساں ایک واقعہ سنتا ہے، کوئی اس روڈا پر تساں کوئی تکی ہے بلا؟ بالکل جناب، اکثر اس طرح سنی نہیں ہے تے بجھی رہے۔ تے فیس بکا پر وی اکثر رولا پیا ہوا، ہر دوئے بندے تے اے بالکل اے افواہ ٹھالنے، کچھ وی نہیں سرکار، تے ایویں رولا ہی آ۔ رولا ہی آ؟ رولا ہی آ، خالی گمدان دی بائی ہونی۔ اے پتہ نہیں کہڑی جا نا فوٹو آ یا کوئی فیک آ یا اصل آ، اس گلا نا کوئی پتہ نہیں، لیکن الحمدللہ اس ڈڈیالی کچھ بھی نہیں۔ میں سنتا سی کہ او بندہ پوڑن گیا۔ تے او فوٹو میں تکیا تے میں لوڑیا جے فیس بک پر، تے تکیا تے او کوئی مئی نا پوڑیا سی ہے۔ او بالکل ہی گل ہے۔ او بندہ پشاور ہی کوئی ہویا سی ہے۔ پشاور نا یا اسلام آباد نا آیا، اتھا آیا ہی نہیں۔ ٹھیک۔ ہاں۔ تے اتھا جے واقعہ اساں سنی رہے ہاں، ایک دو دیہاڑیاں سوں۔ اے بس لوک ایویں سوشل میڈیا پر رولا پانے واسطے، خالی گپاں لانے، شغل میلا واسطے بس۔ ہاں۔ تے اس گلا نی کوئی سچائی نہیں ہے؟ کوئی سچائی نہیں۔ تے باقی اساں اے سنتا ہے کہ کس بندے نی کوئی ساری لت شت وی کھادی آ تے بکریاں شکریاں کوئی زخمی ہوئیاں یا پتہ نہیں کھادیاں یا کیا ہویا سسٹم؟ او کچھ وی نہیں سرکار، ایویں رولا ہی آ۔ گدڑ شدڑ اکثر ادھر اے بہوں زیادہ نے نکلنے باہر راتی، ہور جنور بہوں زیادہ، تے اوہے ڈیمیج کرنے۔ تے باقی تکنے آلیاں کی کیا آکھسو تساں؟ او ایہی آکھنا چاہنے آں کہ جناب میری صرف رولا ہی آ، بالکل ہی کچھ ککھ وی نہیں، صرف عوام ساڑی نی بندے کی خالی خجل کرنی تے جیڑا نی ڈرانی۔ میں بھی، اے وی ہوئی سکنا کہ جیڑا بندہ راتی اتھا آیا ہویا تے او کلا ہویا ہویا تے اسی ویسے ہی جنگل شنگل تکی تے دلا چ کوئی ڈر شر پیدا ہوئی گیا ہویا تے اس طرح یہ حال آ کہ جناب میری دلا پتھر کری تے نا جی آیت الکرسی پڑھی تے ٹری پو بس۔ تے راتی جے اچھو نا تے دو ترے اچھو، کلے نہ اچھو۔ کلا تے پہلی گل ہے اس ٹائم پر نہیں راتی نکلنا چاہیے، او خطرناک راہ آ۔ ٹھیک۔ ہاں، تے اس وجہ سے جیڑا نی ترے چار بندے کٹھے اچھو، کوئی کم شم ہوئے تے۔ تے ویسے جیڑا نی بہت زیادہ مجبوری ہوئے، موٹر سائیکل یا گڈی ہوئے کول، او معلوم بہتر آ۔ میں تے اے وی آکھنا کہ او بندہ اتنا شاطر سی، اتنا تیز سی کہ اس کیمرہ پہلوں ہی تیار رکھیا سی کہ اس بلائی نا اس فوٹو وی کڈی کندا اتنا۔ اساں ویسے روز نا اے کم ہے تے اساں اس طرح نے کیچ نہیں ہونے سی۔ میں نا ماشاءاللہ صحیح تیار ہویا ہویا۔ اس دستی فوٹو وی کڈی کندا ہے اس بلائی نا۔ بہوں جناب بندہ او شاطر آیا، بہوں تیز ہویا۔ ہاں۔ تے اس طرح فوٹو کڈنا ہونا تے پہلی گل ہے جے اصل ہونا تے بندہ اسے کوئی نیڑا نہیں جانا۔ فوٹو کڈنے نے میں آنا چاہ سی کونی سی۔ اے صرف خالی اے فیک پکچر آ جی۔ پاپا ڈری گیا، بلائی نا ناں ہی بجھی گیا۔ نہ، نہ، بلا جی، بلا روکا رولا پایا، بلا ہی نہیں۔ پاپا ہن جس ویلے تھوڑا روڈا ہونا گونا تے صحیح اپنی سیفٹی کری تے دو بندے پکے، کلا نہیں۔ اساں تکو دو جنے وی ہاں بھائی۔ ٹھیک ہے جی، پاپے شاپے اساں ملے اتھے۔ ٹھیک ہے جناب۔ جزاک اللہ۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ اوکے جی جناب۔ انہاں اتھا اپنی رائے دتی ہے کہ اس طرح اتھا کوئی سسٹم نہیں ہے، ساڑے علاقے کوئی بلا نہیں ہے، اگر اتھا کوئی واقعہ ہویا وی ہے نا، تاں او جھوٹ ہے۔ پچھے جے کوئی ایک واقعہ ہویا سی نا پشاور نے مقام پر، او ماڑے خیال مئی نا کوئی سی ہے سسٹم، پنجواں مہینہ سی، او بندہ شندہ وی پوڑن گیا سی، او بس ماسک میرا منہ پر لایا سی، تاں لوکاں شوکاں کی او ڈرائی رہیا سی۔ تے اتھا ساڑا علاقہ جیڑا ہے نا جی، او سیف ہے، کوئی اس طرح نی اتھا کوئی گل کونی ہے۔ کوئی کچھ وی نہیں سسٹم ہے، تساں تکو ساڑے اگے پچھے گھر شار ہے۔ باقی جیڑی خادم آباد نی روڈ ہے، خادم آباد نی روڈا تساں جاؤ تاں اتھا تساں کی کوئی جنگل پینا ہی کونی ہے، ساری جیڑی ہے نا جی او تے آبادی ہے۔ اے تھوڑا ایریا جیڑا ہے نا جی کنڈور نا، اتھا تھوڑا جنگل شنگل پینا ہے، تے اس وجہ سے اساں جیڑی روڈ سلیکٹ کیتی نا، او وی اساں کنڈور کیتی ہے، کیونکہ اتھا جیڑا ہے نا جی بندے ظاہر ہے اتھوں روز لنگھنے تے ظاہر ہے او بہتر شتر بائی سکنے، کیونکہ خادم آباد روڈ تے ظاہر ہے آبادی ہے، اتھا تے اس طرح سسٹم بننا ہی نہیں ہے۔ دیہاڑی نا ٹائم ہے، رات نہیں ہوئی ہے۔ تے اساں رات ہونے سوں پہلے اتھوں نسنا وی ہے، تے ایک ہور پاپا ہے، او وی جلدی چ ہے۔ نسنا پیا گھر آلی سائیڈ، اساں بڑا اوکھا روکیا نا، میں اس روڈا پر نہ رکنا، میں نسساں گھر آلی سائیڈ، مکی ڈر لگی رہیا ہے۔ ڈر ہے بھائی۔ ڈر لگی رہیا نا؟ لتاں ہی لائی کھڑنے نالو۔ لتاں ہی لائی کھڑنے، تساں نی لت ٹھیک ہے نا؟ ساڑی اجے ٹھیک ہے۔ ہاں ہاں۔ بالکل۔ تے تساں اس روڈا پر کدھر پھرنے پے ہو؟ او جناب، اجے لو ہے نا، نہیرا پیا تے فیر ادھر خطرہ ہے، اجے لو ہے، اجے ٹریفک چلنی پئی۔ نہیرے وچ خطرہ ہے، لوئی وچ کوئی نہیں ہے؟ نہ، لوئی وچ کوئی۔ کیڑے ٹائم زیادہ خطرہ ہونا؟ اے جناب، عشاء کولوں بعد۔ عشاء سوں بعد؟ عشاء توں بعد۔ مین کہ نماز پڑھی تے تساں گھر ہی جاؤ، باہر نہ نکلو۔ نہ نکلو۔ ٹھیک ہوئی گیا؟ ہاں، بالکل جناب۔ اے کتنے دیہاڑیاں نا کوئی واقعہ چلی رہیا ہے؟ اے جناب، اج ترے چار دن اگے پجنے پے واقعہ۔ ہاں۔ آنے بلا تساں تکی سی ہے؟ نہ جی، اساں کونی تکی۔ کس تکی ہے؟ اساں تکی نا جی، فیس بک اپر۔ فیس بک پر تکی نا؟ جی، جی۔ تے اتھا کس تکی ہے؟ کوئی پتہ نہیں جی۔ فوٹو ہی اساں تکے۔ تساں فوٹو تکے؟ ہاں، اساں فوٹو تکے۔ ہاں۔ تے فیر بھی تساں اس روڈا پر اچھنے پے؟ او جناب، کیا کریے ہو؟ اس روڈا پر نہ اچھا کرو تے جڑے ہور عوام ہے انہاں مڑی کوئی جانے اتھوں واپس جناب، اور کیا۔ ہاں، تے کدھر جائی رہے ہو؟ گھر۔ ادھر شارٹ پینا تساں کی؟ شارٹ پینا۔ تے ویسے خادم آباد ہونے ہو نا؟ خادم آباد۔ تے ادھر کنڈور نی روڈ سنگی سلیکٹ کیتی ہے؟ اے جناب، لگی روڈ ہے، لکڑی جو ادھر ٹریفک ہونی دوئی روڈا پر۔ تے ادھر ٹریفک کونی ہونی ہے؟ ادھر ٹریفک کونی۔ تے او وی ماڑے لئی اسے وجہ سے ادھر آئی ہے۔ ہاں، بالکل ایہہ گل ہے۔ لگی کہ ادھر روڈ ہے۔ ٹریفک کونی ہونی ہے، تے ہاں، جلو ہے۔ لگی روڈ ہے۔ ہاں۔ ایک بندہ کیڑا سی جس نی لت کھان ہوئی ہے؟ کیا پتہ جی، بندہ جی دسیا تے کونی۔ بندہ بھی کونی دسیا تے او چیز بھی کونی دسی ہے؟ لت بھی گئی اٹھی۔ لت بھی گئی اٹھی، ہاں۔ بکریاں بھی گیاں اٹھیاں۔ بکریاں۔ اوہو، اے تاں نقصان ہوئی گیا، کافی نقصان ہوئی گیا۔ ہاں، بالکل۔ تے بندہ کون سی ہے جس اس بلائی نا فوٹو کڈیا ہے؟ کون جی، بندہ کون، کوئی دسنا کیڑا ہے؟ اے ماشاءاللہ کوئی بلا پینے چکر چ ہے۔ ہاں۔ تے اے کوئی چکر ہور ہے۔ اے چکر ہور ہے؟ اے چکر ہور ہے۔ اے کیڑا چکر لگی گیا جناب؟ عوام میں ڈرانے۔ تے جے نہیں کہ ادھر کوئی اچھے نہ؟ ادھر کوئی اچھے نہ پے، اے جے نہیں کھلیاں وا، اے تکی اس طرح سا ہو گئی سی۔ ہاں ہاں۔ انہیں کوئی چٹ لانے چکراں چ۔ اے معاملہ بھی۔ ظاہر ہے، اے سیزن ہے کنکاں نا، تے اس سیزن وچ تے ویسے بھی گائیاں شائیاں جڑیاں آئیاں، ہاں، بکریاں شکریاں آئیاں، او تاں بدھیاں ہوئیاں۔ او ادھر کھلیاں ہونا جی، تاں کون سامنے تک کون؟ اے تاں دیہاڑی کھلیاں ہوئیاں، راتی تاں نہیں کھلیاں ہونیاں؟ کھلیاں رہنیاں ادھر۔ راتی کھلیاں ہونیاں؟ ادھر راتی بھی کھلیاں رہنیاں۔ اچھا جی، اے سین ہے۔ اے بھی سین ہے۔ تے باقی او بندہ نہیں لبا جس نی لت کھان ہوئی ہے؟ کوئی لبا نہیں۔ تے باقی میں نا جس ویڈیو بنائی ہے یا کیمرہ جس کڈیا ہے باہر، فوٹو کڈیا ہے، او تکو جی، بچی گیا او صحیح سلامت۔ او صحیح بچی گیا، تے تساں تکو ہے، اس نی ٹائمنگ تکو ہے کہ بلا اس نے سامنے آئی، اس فوٹو بھی کڈی کنا، اس کیمرہ پہلے تیار رکھیا سی۔ بالکل جناب۔ اساں ہن روز نا کم کرنا تاں اساں نہیں ہویا ہے۔ ہاں، ایہہ گل ہے۔ تے باقی تکنے لئی کیا اس روڈا اچھنا چاہیدا؟ او جناب، اچھو ہے، اے ڈرامہ بنتا وا۔ کہنے جھوٹ ہے؟ اے جھوٹ ہے جی سب۔ کوئی سچائی نہیں ہے؟ اے کوئی بلا لگا مگر ڈاڈا کسے نے۔ اے جناب، اے بکریاں شکریاں آپو کرنے چکراں یا اندر کرنا تے آنا کہ بلا ہے۔ کدے اس طرح کوئی سین ہی ہویا تے میں بھی کوئی بندہ ہویا ہے؟ او، ایہے جی، کوئی بندہ ہے۔ میں سنتا وا بندہ گرفتار بھی ہو گیا۔ او نہ جی، او میں پرانے فوٹو لگے وے۔ پرانے فوٹو لگے ہوئے نا؟ پرانا فوٹو ہے۔ تو باقی جہاں تک تعلق ہے اس بلائی نا، تے ماڑے خیال چ تے اے جڑا واقعہ ہے نا جی، او کیا آخنے ہونے، عوام وچ ہی ہے۔ تے تساں کی پتہ ہے، اتنا عرصہ ہوئی گیا اساں کی اتھے رہنے آں، تے اساں وی اکثر راتی اس روڈا پر گزرنے رہنے آں۔ اس روڈا تے بائی چانس ماڑے لے اک دو واری گزرے آں راتی۔ تے اکثریت جیڑی روڈ ہے ساڑی خادم آباد والی روڈ، تے اس روڈا تے اساں تقریباً روز ہی گزرنے آں۔ اس روڈا تے ایسا کوئی واقعہ کونی ہویا، تے اساں تے اتھا روڈا پر کوئی بندہ وی نظر کونی اچھنا، تے بلا اساں کتھوں نظر اچھسی ہے۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ خیر جی، ماسٹر جی، اور سناؤ؟ اللہ کا شکر۔ تے کیا نام ہے ماڑے پاپے نا؟ محمد کلیم۔ کہڑی جگہ سوں؟ کنڈور۔ کنڈور سوں؟ جی، جی۔ تے میں سنتا ہے کنڈور ہی بڑے رولے پے ہوئے کوئی بلائی نے۔ کوئی نہیں جی، بلا ساڑا روز آنا جانا ہے، اتھے ککھ وی نہیں۔ بلا کتھوں آئی۔ نہیں، کافی میسج وی آئے انگلینڈ سوں کہ کنڈور تے خادم آباد نی جیڑی روڈ ہے، اتھا کوئی بلا ہے۔ اس کافی جانور جیڑے ہیں جی، او وی ضائع کیتے۔ اس تو بعد کسے بندے نی لت وی کھادی اس۔ او نہ جی، ککھ وی نہیں، اتھے بالکل ہی ایجی کہانی کوئی نہیں آ۔ ساڑا روز اس راہ پر آنا جانا ہے، بالکل ہی ایجی گل ہی کوئی نہیں۔ ککھ وی نہیں۔ تے کیا بانے اس؟ او نہیں، جھوٹ ہے، یہ نہیں صحیح سچ گل۔ ہاں۔ یہ لفظ ہی کوئی غلطی سی، ایویں انہاں ساڑے لوکاں نے شروع کر دتا۔ یہ جی گل کوئی نہیں۔ یہ کوئی شرارت ہوئی سکنی یا واقعی؟ شرارت ہے۔ یا کوئی چیز واقعی ہے، یہ کوئی ایریے چ آئی دی۔ ہور کسے علاقے چ ہے؟ یہ ہور کسے علاقے چ ہے، اتھا کوئی نہیں ہے۔ یہ روز آنا جانا یار، دیر سویر تے لگی رہنی، ہر بندہ لیٹ وی جانے گھر، جلدی کوئی لگا جانا۔ جی۔ پر یہ گل کوئی نہیں۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ۔ ماڑے چاچے نا کیا نام ہے؟ راجہ دلاور۔ تے کہڑی جگہ سوں؟ انکر۔ انکر۔ چاچا، تساں کی خبر سنی ہوسی ہے پچھلے دیہاڑے، بلکہ راتاں کی زیادہ پکی ہوئی ہے کہ انکر، کنڈور، خادم آباد، ادھر جڑے لوگ ہیں نا، او خطرے وچ ہیں۔ ہاں، بالکل سنی ہے، پر یہ ہے کہ گپ ہی ہے جی، افواہ آیا، یہ نہیں گل صحیح ہوئی سکتی۔ تساں کس آخی سکنے کہ ایہہ گل نہیں صحیح ہوئی سکنی؟ یہ تو کوئی اس تو پہلے یہ جی چیزاں اساں نے علاقے چ کوئی نہ۔ اج یہ چیز کتھوں آئی کہ جیڑی کہ بندے وی مارنی تے جانور وی مارنی۔ تے ظاہر ہے جس بندے اس طرح رپورٹ لائی ہے یا گل پھیلائی ہے، اس طرح یہ واقعہ ہویا ہے۔ بس، یہ ظاہر ہے کوئی جنگلی اس فوٹو بنائی نہ تے لائی چھوڑیا، ایویں لوکاں ڈرانے مارے کہ راتی لوک سفر نہ کرن۔ کبھی ایسا ہویا کہ تساں کنڈور روڈا اور راتی سفر کیتا ہویا؟ نہیں، میں نہیں کیتا۔ خادم آباد روڈا؟ خادم آباد روڈا کیتا، کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئی۔ بالکل نہیں۔ تے تساں کی کس بایا اس بارے چ؟ اے واٹس ایپ کچھ پورے دنیا کو بھیجے۔ اچھا۔ ہاں۔ تے تساں کی انگلینڈ والا سوں بھی میسج آیا ہویا کہ اس طرح کی پہلی بار؟ انگلینڈ تو نہیں ہے، اسلام آباد تو کل ایک منڈے بادر فون پر پچھیا، بھائی یہ گل سنی۔ بہرحال میں اس یہ بھائی میں یہ نا میں وی سنی کسے کولوں، بہرحال یقین نہیں۔ تساں اس گلا ہی نہ مننے؟ میں نہ مننا۔ سو کیا ہے، سچ ہے جھوٹ؟ اے جھوٹ ہے۔ تے کتنی کی پرانی خبر ہے؟ یہ پرسوں نی خبر ہے۔ میں جڑی سنی پرسوں نی ہے، اس تو بعد نہیں پتہ۔ تے باقی جڑے ساڑے بھاپے، بھیناں، بھرا جڑے باہرے ملکاں چ رہنے، انہیں کیا باسو اس بارے؟ میں دساں افواہ آیا، انہیں یہ گل آخساں بھئی ایویں لوک افواہ اٹھا لے، تے جھوٹ ہی ہوئی سکنا، صحیح نہیں ہوئی سکنا۔ کیونکہ ساڑے بھیناں بھرا جڑے ہیں جو کافی مطلب انہیں خوف و ہراس جڑا ہے نا وہ پایا جانا ہے۔ بالکل۔ اور کافی اساں کی میسج وغیرہ بھی کری رہے اس بارے کہ خبر سچ ہے یا جھوٹ ہے؟ جی، اے تاں اللہ ہی بہتر جاننا، تاں اساں تاں ایہہ آکھاں کہ جھوٹ ہے، کیونکہ ساڑا روز ہی سفر ہونا انہاں روڈاں اپر۔ روز ہی ہے۔ تے اساں لیٹ ہی راتی اچھنے، 10 وی جنے، 11 وی جنے، کئی دفعہ 12 وی ہوئے۔ بالکل اساں کلے اچھنے آں۔ تے کوئی اس طرح واقعہ نہیں اساں، نہیں ہویا۔ نہیں، نہیں، سنیا ہی نہیں جی۔ نہ تکیا، نہ سنیا۔ جی۔ تے باقی بالکل جی، ساڑا علاقہ جیڑا ہے نا جی، وہ بالکل سیف ہے۔ جیسا کہ چاچے ہوراں نے بایا، تے باقی جڑی عوام ملی ہے، وہ بائی ہے کہ یہ سارا جیڑا ہے نا جی، وہ جھوٹ ہے، سچ نہیں ہے۔ السلام علیکم، خیریت جی۔ وعلیکم السلام جی، واسی ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے، خیریت ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ شکر اللہ، ٹھیک ٹھاک ہے۔ تے کیا نام ہے پروہنا؟ محمد شریف سر۔ کیا جا سوں؟ گجر بکروال برادری جی ہے، نال پر رہنے چوئی شعبان۔ ٹھیک ہے جی، خیری۔ نیچے رہنے ہو؟ ہاں۔ کنڈور روڈا بڑی ہو؟ کنڈور روڈا بڑی ہے جی۔ پچھلے اساں 2 دن سوں کوئی سنی رہے ہیں، کوئی واقعہ۔ جی، حکم کرو۔ بجھا ہوسی ہے۔ حکم کرو جی، اساں اے بھی، یہ بلا نکلی ہے یا پھر کیا ہے؟ تساں بھی واقعہ بجھا، کوئی بجھا؟ جی، سننے اندر آئی، پر کوئی نہیں جی، خاص اس گل نہ کوئی اگے مقامی بندہ کوئی نہیں سکنا واقعہ یہ ہے، تکی ہے۔ ایویں سنی سنائی وی گل ہے۔ سنی سنائی گل ہے۔ سنی سنائی گل ہے۔ میں یہ وی بجھا کہ اس کسے بندے نی لت وی کھادی ہے۔ جی، اس نے نہیں، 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 نہیں۔ اس تو بعد بکریاں بھی نقصان ہوئی ہیں؟ بکریاں، وہ گدڑ ہے جی، وہ گدڑ۔ ذرا ساڑی برادری اتھے زیادہ لوک رہی گئے اس ایریے وچ۔ ہاں جی۔ بکریاں بھی ذرا اتھے زیادہ ہی نا۔ جی، جی، وہ ہے۔ پر وہ مسئلہ ایہہ ہے کہ گدڑ شدڑ تے ہر جگہ تقریباً موجود ہے جی۔ وہ ہوئی سکنا کوئی گدڑا شدڑا نال اس طرح کوئی معاملات کیتا ہوا اور بلا شلا نے حوالے نال کوئی ایویں سنی سنائی دی گل ہے، ہور کوئی نہیں۔ کیونکہ فیس بکا اپر تے ٹک ٹاک جے چلی رہا، اس نا فوٹو وی چلی رہا کہ اس نی شکل جڑی ہے جو وہ بالکل بندیاں نی طرح، ہتھ جڑے اس نے وی بندیاں آلے۔ ٹھیک۔ تے ہن پتہ نہیں او اندر بندہ ہے یا ویسے ہی او بلا ہے یا فوٹو انہاں کوئی فلماں نے کڈھے ہوئے یا کیا سین ہے، اس ہن گلاں نا پتہ نہیں ہے۔ ماسا، میں تے اے نہیں تکیا، نہ فوٹو تکیا، نہ اس حوالے نال۔ سکول نے بچے جڑے ہیں انہاں اے واقعہ اے گل دسی کہ اس طرح کوئی انہاں کنڈور نے کوئی بندیاں جناب دی دسی گئی جے انہاں اے کوئی فیس بک پر لائیاں اے گلاں اس طرح۔ میں نہ فیس بک پر تکی تے نہ اپنی اکھیاں نال، سنی سنائی وی اے گل میں وی سنی ہے۔ اللہ جانے جی، اس نے صحیح ہے یا ایویں کوئی سہی۔ مین کہ جڑی تساں گل بجھی ہے یا تساں رشتہ داراں بجھی ہے گل، او انہاں باہروں ہی بجھی ہے؟ باہروں بجھی جی، آپو خود نہیں، کسے بھی نہیں تکی بھی، خود کسے بندے بھی نہیں۔ اساں پراپر اتھے رہنے والا، میں تقریباً سویرے جانا 1.5، 2 گھنٹے واک کرنا۔ تے میں نہیں اس مطلب اس ایریا۔ مین کہ تساں ڈرائیور وغیرہ بھی آئے ہو، ذرا تساں راتی لیٹ بھی اچھنے ہو سویرے۔ جی، جی۔ اے واقعہ بانے کہ بلا جڑی نکلی نا، او عشاء نی نمازاں سوں بعد باہر نکلنی ہے۔ نہیں ماسٹر جی، میں تقریباً راتی 1:30، 2 بجے بھی آیا، 3 بجے بھی آیا، اور پراپر تقریباً ساڑا کم ایسا ہے ڈرائیوری نا، اس حوالے نال اساں ہر لیٹ سویٹ بھی اچھنے آں۔ اساں اس ویلے جی اللہ الحمدللہ، اللہ پاک نا شکر ہے کہ کوئی چیز ایسی نہیں تکی۔ جی ماڑے دوستو، لوکاں نے تساں تاثرات بجھے کہ اس پر لوکاں نے تاثرات کیا سن۔ سارے لوک جڑے ہن جی، اے جڑی خبر ہے نا، اے جھوٹی ہے یا کسے نی شرارت ہے یا کسا بندے اس وجہ سوں آیا ہے کہ اس ایریے بندہ نہ جائے کہ ذرا اتھا کوئی رولا شولا ہوسی، او ذرا چاہنا ہوسی کہ ادھر کوئی بندہ ہے۔ ویسے وی تساں کی پتہ ہی ہے اس طرح سسٹم اے کونی ہے۔ مے بی کوئی بندہ اس طرح گزریا ہویا ہے جس طرح دل کوئی کمزور ہویا ہے، کوئی ایسی چیز تکی گھدی ہے تاں اس کی دل چ خوف پیدا ہویا، ڈر لگا ہویا تاں اس اگے کہانی بنائی گھدی ہے کہ فلانی جگہ بلا ہے جی، اتھا اے ہوئی گیا، اتھا او ہوئی گیا۔ تے ویسے بھی اساں کئی دفعہ لنگھنے، راتی 12 ہوئی جانے یا 1 ہوئی جانے، تے بندہ جسا جنگلی ایریا گزرنا، جسا جنگل وغیرہ ہونا ہے، تے اس نے دلے ویسے بھی جڑا ہے نا جی، او خوف پیدا ہوئی جانا اگر او کلا ہویا ہے۔ اگر صحیح اس طرح دل مضبوط ہویا، دو بندے ہون، تے اس طرح نے سین شین کونی ہونے۔ تے باقی ذرا اساں وی اتھے رہنے آں، تے اساں کی اس طرح کوئی چیز کدے ملی کونی ہے، تے اساں وی آخساں کہ اے جڑی خبر ہے نا جی، او جھوٹی ہے۔ تے باقی جہاں تک آخنے کہ او بندہ گرفتار ہوئی گیا، او گرفتار بندہ کونی ہویا ہے، کیونکہ اے جڑی خبر ہے نا جی، اے تقریباً 5 سوں 6 مہینے پہلوں ہوئی سی ہے۔ پشاور وچ اساں سرچ وغیرہ کیتا ہے، اتھا چیک کیتا، او جڑے فوٹو آئی رہے نا، او 6 مہینے پہلوں نے آئی رہے۔ تے باقی کچھ بندے اس طرح وی آخنے کہ او جڑی بلا ہے نا جی، او فارغ کری ہوئی ہے نا۔ او ہن فارغ کیتی ہے نا یا او وی اس طرح فوٹو ہے، اس گلا نا پتہ کونی ہے۔ تے باقی اساں ایہہ آخساں اس گلا وچ کوئی سچائی نہیں ہے۔ تساں آرام سکون نال جاؤ، تے ساڑیاں فیملیاں جڑیاں ہیں جی، او بالکل سیف ہیں، خاص کری یو کے آلیو، ساڑیاں فیملیاں سیف ہیں۔ تساں اتھے اچھو ہے، تساں کی کوئی خطرہ نہیں ہے۔ تے اگر تساں کی خطرہ لگنا، تے اساں اتھے موجود ہاں، تساں نال اساں جلساں، تے تساں کی توڑ گھر چھوڑی تے اچھساں، تے نال گھروں گھنی تے وی آئی جایا کرساں۔ تے بالکل تساں اتھے سیف ہو، تساں اتھے اچھو ہے، رہو ہے، تے جا تساں اتھے ٹائم گھنی تے اچھنے ہو، چھٹیاں چ تساں اتھے اچھنے ہو، تساں گزارو تے آرام سکون نال تساں جاؤ ہے واپس، تے تساں کی کچھ وی نہیں ہونا۔ تے باقی اساں دعا کرنے آں جس بندے خبر پھیلائی آ، تے اللہ اسی کی ہدایت دے۔ باقی اساں ہور دعا کرنے آں اللہ تعالیٰ ساریاں کی جڑا جی اپنی حفظ و امان چ رکھے، تے اور یہ جیاں چیزاں سوں دور ہی رکھے۔ تے باقی اساں گھننے اجازت، اس دعا، ساڑی خدمت، اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے سے، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔